Boozhoo giinawaa miinawaa, Biidaasigekwe indayaa omaa. Noongom inga-gaagiigidood i'iw asigibii'igan. Awas-awasonaago, naano-giizhigak ingii-ikidood i'iw aabita eta ayaan, eko-nising, miinawaa eko-niiwing. Noongom inga-giishkizhaan. Inga-giishkizhaan i'iw aabita eta ayaan. Giishpin ingii-izhichigen i'iw aabita eta ayaan, inga-giishkizhaan i'iw aabita. Aabita eta ayaan. Ahaw. Aabita eta ayaan i'iw. Mii iw naasaab i'iw, naasaab. Aabita eta ayaan. Inga-miijin i'iw, inga-miijin i'iw aabita eta ayaan. Noongom giwii-gikendaan i'iw, giwii-waabandaan aabita eta ayaan. Miinawaa gaye indayaan i'iw bakwezhigan gaye. Inga-gwekitoon. Now fold it here. Naasaab igo, about the same. I'iw. Miinawaa giga-giishkizhaan imaa. Giga-giishkizhaan. Inga-aabajitoon nimoozhwaagan. Giga-giishkizhaan omaa. Giishkizhan. Inga-giishkizhaan i'iw. Aabita eta ayaan. Aabita eta ayaan. Aabita, aabita. Aabita eta ayaan. Naasaab igo. Aabita eta ayaan. Miinawaa. Aabita eta ayaan. Bakaan igo, bakaan i'iw. Bakaan. They're different. Maagizhaa go onzaam inga-giishkizhaan. I cut them different. Naasaab i'iw, aabita eta ayaan, but they're both fractions. Giishpin giwii-ayaan i'iw ziinzibaakwad. Giishpin giwii-ayaan i'iw ziinzibaakwad, giwii-giishkizhaan. Giishkizhan i'iw. Whoop, kanjda. I'iw aabita eta ayaan gaye. Mii gwayak. Mii sa iw, noongom giinitam giwii-giishkizhaan i'iw wiisiniwin. Miinawaa go giwii-izhaamin iwidi IXL math. Miigwech bizindawiyan, giga-waabamin wayiiba. Boozhoo giinawaa miinawaa, Biidaasigekwe indayaa omaa. Noongom inga-gaagiigidood i'iw asigibii'igan anokiiwin noongom. Miinawaa go noongom inga-gaagiigidood i'iw eko-nising giishkizhan, eko-nising giishkizhan. Inga-giishkizhaan i'iw. Miinawaa noongom inga-biskiiginaan, biskiiginan, eko-nising. Giwii-gwekitoon, waabandan. Inga-biskiiginaan, biskiiginan, inga-izhichigen. No, naasaab. Make sure this is flush right here with this little line. This side is flush. They're touching. Miinawaa biskiiginan, and then you fold it. Press it down. Open it up. Miinawaa giwii-waabandaan, giwii-mazinibii'ige. Beshaa. Aaniish minik? Aaniish minik pieces? Bezhig, niizh, niswi. Bezhig, niizh, niizh biskiiginan. There's two folds. Omaa ayaa. Miinawaa inga-giishkizhaan, inga-giishkizhaan. Bezhig, niizh giishkizhan. Ingii-niizh-giishkizhaan. I cut it twice. Ingii-giishkizhaan. Ahaw. Eko-nising. Noongom giwii-izhichigen i'iw eko-nising. Eko-nising noongom. Niizhing giishkizhan, two folds, or biskiiginan, two folds. Miinawaa niizhing giishkizhan, two times you cut. Oh, mii iw, i'iw ginoo-gakakaa, that's for your squares or your rectangles. Miinawaa gaye giwii-waabandaan i'iw waawiyebii'an. Waawiyebii'an, omaa ayaa. Giwii-ozhitoon, giwii-izhichigen, omaa ayaa. I'iw. Naasaab igo. Omaa ayaa, omaa mazinibii'ige o'ow. Miinawaa inga-mazinibii'ige i'iw. Bezhig. Miinawaa omaa. Miinawaa imaa. Imaa. Miinawaa imaa. Ingoji go. Waabandan. Omaa, miinawaa imaa, miinawaa iwedi. Ahaw, giwii-mazinibii'ige i'iw beshaa. Ahaw. Giwii-waabandaan i'iw bezhig, niizh, oo, bezhig, niizh, niswi. Eko-nising omaa ayaa, eko-nising, bezhig, niizh, niswi. Eko-nising. Ingii-mazinibii'ige i'iw eko-nising. Ingii-mazinibii'ige niswi beshaa. I drew three lines. Ingii-mikaan miinawaa ingii-ozhitoon, and that's how I made eko-nising omaa ayaa. Ahaw. Inga-giishkizhaan. I'm gonna cut it now. Inga-giishkizhaan niswi i'iw. Niswi, niswi i'iw. Niswi. I'm going to cut three. Bezhig, niizh. Bezhig, niizh. Miinawaa niswi omaa. Niswi. Inga-giishkizhaan. Haw. Bezhig, niizh, niswi. Bezhig, niizh, niswi. Waabandan. Haw. Bezhig, niizh, niswi. Bezhig, niizh, niswi. Eko-nising ingii-giishkizhaan. I cut it into thirds. Ahaw, giinitam, giwii-izhichigen i'iw. Ginu gakakaa, do it with the squares or your rectangles. Miinawaa waawiyebii'igan with your circles. You could try this with pizza at home. You could also try it with bread. Ahaw, giinitam, giwii-izhichigen. Miigwech bizindawiyan. Giga-waabamin wayiiba. Boozhoo giinawaa, mii wa'aw Binesiikwe, indayaa omaa noongom. Inga-gaagiigid i'iw asigibii'igan anokiiwin. Asigibii'igan anokiiwin. Noongom inga-gaagiigid i'iw biskiiginan miinawaa giishkizhan i'iw eko-niiwing, eko-niiwing. Bijiinaago ingii-ikid i'iw eko-nising. Noongom inga-gaagiigid eko-niiwing. Biskiiginan miinawaa wii-aabajitoon moozhwaagan. Giishkizhan i'iw eko-niiwing. Haw. Indayaan i'iw waawiyeyaa omaa. Indayaan i'iw waawiyeyaa. Waawiyeyaa. Inga-biskiiginaan i'iw bezhig. Aabita eta. Aabita eta biskiiginan. I'll fold it in half. Mii iw bezhig. Miinawaa niizhing. Niizhing giwii-waabandaan. Niizhing biskiiginan. Aabita eta i'iw. Aabita eta. Haw. Miinawaa giwii-press it down. Make sure to press it down. Miinawaa, open it up. Giwii-ayaamin. Omaa inga-mazinibii'ige. I'm gonna color the lines in so you can see it. O'ow. Bezhig, niizh, niswi, niiwin. Niiwin, eko-niiwing giwii-ayaamin. Omaa. Ahaw, gigii-biskiiginaan i'iw bezhig, niizh, niizh biskiiginan. Giwii-ayaan aabita biskiiginan. We're gonna fold them in half, niizhing, two times. Ahaw, miinawaa giwii-aabajitoon i'iw moozhwaagan. Giishkizhan i'iw aabita. Giishkizhan i'iw aabita. I'iw. Giishkizhan i'iw aabita, aabita. Gaawiin giwii-ayaanziin i'iw aabita. Giwii-giishkizhaan i'iw. You know, aabita gaye. I'iw gaye. Giwii-giishkizhaan. Ahaw. Giwii-ayaan o'ow. Gigii-giishkizhaan i'iw eko-niiwing. Bezhig, niizh, niswi, niiwin. I'iw, bezhig, niizh, niswi, niiwin. Eko-niiwing giwii-ayaamin. Ahaw, waawiyeyaa eko-niiwing. Ahaw, mii zhigwa giwii-waabanaan i'iw. Gakakaa, gakakaa. Wii-waabanan i'iw. Iishpin giwii i'iw, giishkizhan i'iw aabita. Aabita i'iw. Giwii-ayaamin i'iw. Bajiishkaa. It becomes a triangle. Miinawaa giwii i'iw, biskiiginan i'iw aabita eta gaye. Should I press it? Miinawaa. Wii-waabanan. Inga-mazinibii'ige. I'm gonna color in the lines for you. Oo, wii-waabanan. Bezhig, niizh beshaa ingii-mazinibii'ige. Omaa ayaa. Ahaw. Bezhig, niizh, niswi, niiwin. Niiwin. Eko-niiwing. Giwii-ayaan gakakaa. The square has four sides. It's in fourths. Ahaw, inga-gwekitaan i'iw. Let's do it another way. Giwii-ayaan aabita i'iw. Giwii-izhichigen. I'm gonna fold it like this. Aabita. Biskiiginan aabita. Miinawaa gaye, biskiiginan aabita i'iw. Agaasaa gakakaa, becomes a small square. Should press these edges. Giwii-izhichigen. Open it up. Giwii-mazinibii'ige. Let's color it in. Those lines are beshaa, mazinibii'ige beshaa. Bezhig i'iw, bezhig beshaa. First line. Niizhing beshaa. Bezhig beshaa, niizh beshaa. Ahaw. Mii sa i'iw, bezhig, niizh, niswi, niiwin. Eko-niiwing giwii-ayaamin i'iw gakakaa. On our square. Miinawaa giwii-giishkizhaan i'iw eko-niiwing. Remember to cut the lines. That's how we make our eko-niiwing. Ginoo-gakakaa for squares or rectangles. Ginoo-gakakaa giwii-ayaamin omaa. Miinawaa gaye, aabita eta ayaan. Aabita eta ayaan. Miinawaa giwii-izhichigen. Aabita eta ayaan, giishkizhan or biskiiginan. Biskiiginan aabita eta ayaan. Miinawaa agaasaa i'iw ginoo-gakakaa, it becomes a small rectangle. Agaasaa ginoo-gakakaa. Ahaw, giwii-izhichigen. Waabanan i'iw. Giwii-mazinibii'ige beshaa, draw your lines. Bezhig i'iw. Miinawaa niizh. Bezhig, niizh, niswi, niiwin. Eko-niiwing giwii-ayaamin. Ahaw. Miinawaa gaye giwii-izhichigen. Inga-gwekitaan omaa. Turn it over. Giwii-izhichigen. Aabita. Biskiiginan i'iw aabita. Miinawaa the long way. Ginoo-biskiiginan. I'iw. I'iw. Giwii-izhichigen. Open it up. Wii-waabanan o'o. Inga-mazinibii'ige beshaa. Bezhig. Niizh. Miinawaa niswi. Bezhig, niizh, niswi. Niswi beshaa ingii-mazinibii'ige. And ayaan bezhig, niizh, niswi, niiwin. Eko-niiwing. Naasaab i'iw. Miinawaa giwii-giishkizhaan. And then you cut the lines. Ahaw, mii sa i'iw noongom. Eko-niiwing, biskiiginan miinawaa giishkizhan. Ahaw, miigwech bizinawiyan. Giga-waamin wayiiba.